ꓢꓲ ꓒꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓠꓲꓹ ꓠꓵˍ ꓟ ꓮ ꓐꓽˍ ꓟ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓒꓴ꓾ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓐꓹ ꓐ ꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓞꓳ ꓢꓴˍ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓟꓹ ꓟ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓢꓲ ꓫꓸ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓣꓳ ꓠ ꓔ ꓟ ꓢꓲ ꓫꓸ ꓕꓳ ꓶ ꓟ-ꓕꓲ ꓕꓳ ꓶ 12 ꓕꓱ 46 ꓞꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ 50 ꓞꓲ ꓗꓪ ꓞꓲ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓜꓴꓻ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓔꓬ ꓢꓰ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓟꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓱ ꓫꓱꓸ ꓗꓪ ꓦꓰꓼ ꓞꓹ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓢꓴ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓠꓬꓲ ꓠꓹ ꓠꓴ ꓟꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓠꓴ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓠꓱ ꓫꓱꓸ ꓗꓪ ꓦꓰꓼ ꓞꓹ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓙꓲ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓒꓳꓹ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓥꓪ ꓟꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓥꓪꓸ ꓬꓲꓼ ꓥꓪ ꓠꓬꓲ ꓐꓴ ꓮꓽ ꓟ ꓥ ꓡ ꓐꓯ ꓗꓷ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓛꓳꓽ ꓒꓯꓹ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓡꓯꓼ ꓠꓬꓲ ꓖꓴ ꓔ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓹ ꓥꓪ ꓟꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓥꓪꓸ ꓬꓲꓼ ꓥꓪ ꓠꓬꓲ ꓐꓴ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓟ ꓥꓪ ꓐꓹ ꓐ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓞꓳ ꓢꓴ ꓠꓽ ꓥꓪꓸ ꓬꓲꓼ ꓥꓪ ꓠꓬꓲ ꓐꓴˍ ꓐꓰ ꓮꓸ ꓝꓲꓸ ꓠꓬꓲꓸ ꓟˍ ꓐꓰ ꓟꓹ ꓟ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓪꓴꓽ ꓗꓷ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓶꓼ ꓓꓳ ꓫꓱꓹ ꓓꓳ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓒꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓞꓳ ꓢꓴ ꓐꓰ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓠ ꓡꓳꓸˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓶꓽ ꓔ ꓠꓽ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓠ ꓡꓳꓸˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓪꓴꓽ ꓡ ꓟꓳꓻ ꓡ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓢꓴ ꓒꓬꓱꓼ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓬꓲ ꓧꓪ ꓜꓳꓽˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓥ ꓥ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓔꓯ ꓠ ꓡꓳꓸ ꓞꓳ ꓫꓱꓽˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡꓰ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓟ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓢꓶꓽ ꓔ ꓠꓽ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓔꓯ ꓣꓷꓠꓸˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓥ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓣꓳ ꓢꓷ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓜꓳꓽˍ ꓟ ꓡꓰ ꓞꓳ ꓫꓱꓽ ꓠꓹ ꓟ ꓮ ꓕꓯ ꓟꓲ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟꓸ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓢꓲꓽ ꓫꓸ ꓕꓳ ꓶ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓞꓳ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓔꓱꓹ ꓕꓻ ꓠꓬꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓘꓴꓽ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓓꓵꓽ ꓙˍ ꓟ ꓣꓳ ꓫꓸ ꓕꓱˍ ꓟ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓞꓳ ꓫꓱꓽ ꓣꓱꓽ ꓬꓰ ꓔꓬ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓣꓱꓽ ꓬꓰ ꓔꓬ ꓡ꓾ ꓟꓽ ꓥ ꓠꓬ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓞꓳ ꓫꓱꓽ ꓣꓱꓽ ꓬꓰ ꓔꓬ ꓡ ꓐꓰ ꓟ ꓔꓯ ꓔꓱꓹ ꓕꓻ ꓠꓬꓲ ꓠꓽ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓚ ꓠꓬꓲ ꓠꓽ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓗꓷ ꓔ ꓢꓲ ꓞꓳ ꓙꓳ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓢꓴ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓞꓳ ꓙꓳ ꓔꓬ ꓪˍ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓒꓴ ꓗꓹ ꓞꓲ ꓓꓴ ꓐꓰ ꓶꓻ ꓤ ꓫꓴꓹ ꓤ ꓔꓯ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓪˍ ꓟ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓢꓲꓽ ꓫꓸ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓖꓶ ꓡ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿